سر، پوسکونی آ ننے انشاءاللہ بھرپور امید ارے وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال صاحب آن اور میر عثمان صاحب آن کہ ارے، ننے بالکل امید ارے انشاءاللہ ہندن کہ دا ننا کاریم تے کرینو کہ ارے روڈ آتا اور نالی تا، اور انشاءاللہ کہ ارے مونا مزید دا بجٹ اٹی ہم کہ ارے ننا انت اس کہ بجلی نا مسئلہ غاکو، دیر ئنا مسئلہ غاکو، ایلو گلی تا کہ ارے نالی روڈ آتا مسئلہ غاکو انشاءاللہ ننے امید ارے انشاءاللہ اوتے کیرہ ننے۔ ایتے، کنا پن صاحب، چیف محمد حسن محمد شہی ءِ۔ ہنداڑے کہ ارے ننا اُرا ءِ کہ ارے کلی محمد شہی ٹی۔ تو سر، نما تو شکریہ ادا کینہ کہ بسورے، ننا کہ ارے گڑاس ایلو ءِ کہ ارے انت کننگورے مونا۔ دا مست ہندا ننا گلی اسکہ، ہندنو ترتیب اسکہ کہ داڑے مطلب گلی مکمل کہ ارے دیر اسکہ۔ دا مسجد آ مخلوق بسرہ تو بھاز ٹینشن اس تا، بیچارہ غاک بھاز آک ہندن اسرہ تینا اُرا تیٹ نماز خوانارہ۔ داسہ تو ماشاءاللہ کہ ارے میر عثمان صاحب کہ ارے شکریہ ادا کینہ اونا، وزیر اعلیٰ بلوچستان نا کہ ننا دا نالیک ءِ جوڑ کرے اور جلد سے جلد کہ ارے ننا ہندا روڈ آتے ہم جوڑ کے، گڑا ننا کہ ارے خواست ءِ اور کہ ارے بھاز زبردست ماشاءاللہ کاریم مننگ اٹی سریاب اٹی۔ نن کہ ارے اوتا شکریہ ادا کینہ اور کہ ارے بھاز بھاز کہ ارے میر عثمان صاحب نا شکریہ ادا کینہ کہ ننا کہ ارے علاقہ ٹی، ننا گلی تے ٹی، ننا کل ءِ کہ ارے کاریم تے کننگ اٹی۔ جی او، کمالو گلی، مکمل گلی تے کہ ارے تقریباً 2008 آن پد کہ ارے داسہ کہ ارے کاریم مننگ اٹی۔ 2008 آن پد کہ ارے ولدا اسہ کاریم اس متنے، داسہ کہ ارے اوکان پد کہ ارے مکمل دا کاریم آک مننگ اٹی او۔ مسئلہ کہ ارے مست اسرہ مچے کہ ارے صحیح الو اسہ۔ داسہ کہ ارے بجلی نا مچے بھاز کہ ارے ایلوک مسنو، مکمل داسہ دا تار آک کہ ارے اے ٹائم آ شاغنگانو ننا پیدائش آن مست، لیکن ولدا دوبارہ شاغنگتنو دا خنس تفوکو کرے انتاتے ٹی، لٹ آتے ٹی، حساب کتاب آتے ٹی، پاٹ ٹی۔ اگہ دا مسئلہ ءِ ننا حل کیر بس گڑا کرے نن تو کرے بجلی نا مسئلہ ننا ارے بالکل۔ السلام علیکم۔ سر جی نصیر احمد سرپرہ ہیت کننگ اٹک۔ ننا اول دا کمالو گلی ٹی کہ کاریم متوکہ بالکل ہندن اسکہ، دا نی پس اسہ بھاز بیکارو جاگہ سے ٹی پترینگان اٹک۔ صحیح، داسہ الحمدللہ دا روڈ آک تے جوڑ مسرک اور داسہ ماحول ہم خننگک، صاف ستھرا ءِ پہہ مسس۔ میر عثمان صاحب بھاز جوانو کاریم کرینے پہہ مسس سر۔ اور داسہ ننا مونا گلی ملیک ننا دا گلی تا دا حالت آک ءُ سر جی۔ داسہ جوڑ کاریم شروع ءِ سر، پہہ مسس نا، دادے اسہ مسلمان ئسے ہننگ کتوکہ داڑے۔ دا چناک اسرہ، دا مدرسہ ءِ چناک داڑے خوانرہ پہہ مسس۔ داڑے ہندن تکلیف ہرفیرہ، ہندن مصیبت آک اسرہ سر، گوڈ گوڈ دیر سروک اسکہ۔ ولدا ساعت اٹ داڑے ننا گورا مسجد ہم ارے سر، اور دا مسجد والاک ہم پریشان اسرہ، صوب انا تینا نماز کننگ کتوسہ، داڑے پیرنگا بزرگ آک تمارہ نالی تیٹی، ولدا ہر کس گڑا حیران ئسکہ، امر کیو امر کپر۔ کم سے کم، کم سے کم داڑے اسہ مسلمان ئس ہنداخس انت کننگ کتوکہ، میت اس تینا دننگ کتوسہ سر۔ داڑے گلیک ننا ہندن تباہ و برباد اسرہ، ہندن تباہ و برباد اسرہ کہ نن حیران پریشان اسنے۔ اگر پِر ئس کریکہ، برف ئس کریکہ، مخلوق داخہ پریشانی اسکہ اونا، پہہ مسس سر۔ تو بھاز مشکلات آک وخت انا گدرینگار سر۔ داڑے کچراک و مون آ گلی تیٹ ننا کچراک تموک، نالیک ننا پر او۔ مطلب دادے کہ سر اسہ سیفٹی گڑاس اف ننکہ داڑے۔ مطلب داسہ الحمدللہ سر، داسہ ننا نالیک بھاز جوان جوڑ مننگ ءُ۔ صحیح ءِ، دا سریاب روڈ ننا بھاز جوان مریک داسہ انشاءاللہ، اور مزید مون آ کمالو گلی ننا بھاز ترقی کیک الحمدللہ، اور کمالو گلی نا اسہ اسہ گلی انشاءاللہ داسہ جوڑ مریک۔ دا میر عثمان صاحب جوڑ کرفنگ ءِ تا، اللہ اودے جزائے خیر ایتے، دعا کینہ اوڑکہ پہہ مسس سر، اور مزید داڑے ننے دیر آن بھاز قلت ءِ سر۔ دیر ئنا اسل اسہ سہولت ئس اف ننے سر، پہہ مسوسک، اور داسہ برائے مہربانی اس کیرک، اور دا ننے آ داڑے مچہ انت کیرک، توجہ تخرک، دیر نن تو افک سر۔ الحمدللہ، ای ہدایت اللہ ماما شیخ علی ماما شیخ آن ہیت کننگ اٹ۔ ننا کہ ارے دا علاقہ انتہا آن زیادہ پسماندہ ءِ۔ کم سے کم ننے تو یاد ءِ، کنا 45 سال عمر ءِ، 45 سال ٹی دا پہلا واری خننگ اٹ۔ نن تینا کہ ارے مدد تحت اٹ کہ ارے چندہ اٹ ہندا نالی تینا جوڑ کرینن۔ داسہ اللہ پاک جزائے خیر عطا فرمائفے دا پرکانی صاحب ءِ کہ دا بس کہ ارے ننا سہولت آتے ہُرا، داڑے کل آن بھلا ننا مشکلات ارے دیر ئنا ءِ۔ دیر دادے کم سے کم 20 سال، 25 سال کنے مریک کہ ارے ای داڑے رہینگوک اٹ کہ ارے دیر ننے سہولت ہچ اسے دیر ئنا اف۔ کم سے کم 1500، 2000 اسکان نن ٹینکی ہتفنہ۔ ہر اُرا کہ ارے کم سے کم چار ٹینکی، پنچ ٹینکی تو ئنا کہ ارے کنیک۔ اور دا نالیکو ننا نما مون آٹو داسہ خننگ اُرے تہ کہ کاریم شروع ءِ۔ اللہ پاک دادے جزائے خیر ایتے۔ تو نن کہ ارے پسماندہ ءُ اسہ قوم اسے اُن اور کہ ارے داڑے تموکن، کس اس داڑے بفک اور دا ہرفپک۔ ووٹ آتا ٹائم آ تو آٹھ آٹھ، 10، 10، 15، 15 گاڈی داڑے بریرہ اور جاگہ مفک گاڈی تے۔ اور کہ ارے ہرا ٹائم آ سہولت آتا ٹائم مریک، کاریم تا ٹائم مریک تو داڑے اسہ بندغ اس ہم خنپک۔ جی ہو، کنا پن کہ ارے ظہور احمد، کلی محمد شہی نا مقیم اٹ۔ اور کہ ارے داڑے نالی سیوریج نا سسٹم بھاز خراب اسکہ۔ اور داکا کہ ارے چناک ہم ہننگ کتوسہ، مدرسہ نا طلباک اسرہ اوکا ہم ہننگ کتوسہ، اور کافی داڑے گندگی اسکہ۔ اور داسہ کہ ارے نالیک جوڑ مننگ ءُ، دا کہ ارے میر عثمان پرکانی صاحب نا کہ ارے نن مشکور ان۔